ہاں جی، تے ویلکم بیک حسن لائف ٹی وی تے۔ امید کردا کہ تسیں ٹھیک ہووو گے۔ اج ہفتہ وے، سیچرڈے وے، تے اج دے دن دا جیہڑا ولاگ ہوئے گا، اس ولاگ دے وچ تہانوں فرائیڈے دے وی کجھ سین ویکھن نوں لبھن گے، جمعے دے وی سین کجھ ویکھن نوں لبھن گے، کیونکہ جمعے والے دن ولاگ اپلوڈ کیتا سی، بٹ اوہ انٹرنیٹ نہ ہون دی وجہ توں اپلوڈ نئیں ہویا، تے اوہ ولاگ دے کجھ جیہڑے پارٹس نیں، اوہ اس ولاگ دے وچ اٹیچ کر کے تے اپلوڈ کیتے گئے نیں۔ تے چینل نوں سبسکرائب نئیں کیتا تے سبسکرائب کر لو تے کرنے آں اج دا ولاگ سٹارٹ۔ لو جی، تقریباً دو کو ہفتیاں بعد ساڈا سیالکوٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ جیہڑا نا اوہ سٹارٹ ہویا تے اج پہلی پرواز ویکھن نوں لبھی اے، کیونکہ دھند نئیں ہے۔ ماشاءاللہ، فلائی ایمریٹس۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، خیری جاؤ تے خیری آؤ۔ اج ماشاءاللہ دھپ بہت ہی زبردست لگی اے، بڑی سوہنی دھپ لگی اے تے دھپ دے وچ مزہ لیا اے گنیاں دا۔ گنے چوپے نیں ماشاءاللہ بہترین تے سواد آ گیا۔ اج تقریباً جنج صحیح دھپ چمکن ڈئی اے تے تقریباً دو کو ہفتیاں بعد سورج جیہڑا نا اوہ صحیح لگا وے تے جیہو جیہا سورج لگا وے، دھپ لگی اے ماشاءاللہ، اج پورا آنند لیا جان ڈیا وے دھپ سیکن دا تے نال گنیاں دا، مالٹیاں دا تے امروداں دا تے گونگلوآں دا۔ تے جانے آں ڈیرے ول تے گونگلو کھانے آں فریش۔ تے جیہڑی پہلی تساں ویکھیا ہونا اے کلپ، اوہدے وچ گنے وی اسیں چوپے نیں تھوڑے جنے۔ تے ہن جانے آں، ایتھے نماز پڑھی اے، نماز پڑھ کے گھر ول آئے آں تے ہن روٹی شوٹی کھا کے تے فیر ڈیرے ول چلنے آں تے فیر تہانوں ڈیرے دی وی جو وی اپڈیٹ اے اوہ وی دینے آں تے نالے فریش گونگلو جیہڑے نیں اوہناں دی وی تہانوں زیارت کروانے آں۔ سردیاں دے وچ ٹائم دا پتہ ہی نئیں لگدا اے۔ 7:30 کو وجے نال دن چڑھدا وے تے 5 وجے نال دن ڈب جاندا اے۔ 5 وج کے تے 19 منٹاں تے مغرب دی اذان ہوندی اے تے ایہہ ظہر دی جیہڑی جماعت اے اوہ 1 وج کے تے 15 منٹاں تے کھلوندی اے تے بالکل چھوٹا جیہا دن ہوندا وے۔ جیویں کہ میں تہانوں دسیا کہ سردیاں دے وچ دن جیہڑے نیں اوہ چھوٹے ہوندے نیں۔ ظہر دی نماز بندہ پڑھ کے تے پراں ہٹدا اے تے نال ہی عصر دی جیہڑی نماز ہو پیندی اے۔ ماشاءاللہ جی، سورج چیک کرو، سورج ڈبن ڈیا وے ماشاءاللہ۔ تے ایہہ نعمان گھمن دی کوٹھی تے ایہہ پراں نعمان گھمن دے باغ اے۔ چیک کرو جی، محمد اوتل ارتضیٰ تے اک ول محمد معاذ۔ محمد معاذ نے دند رکھے نیں اللہ کیتا تے ایہنوں چڑھیا بخار تے اوتل کارٹون چکن دے نیں۔ او ارتضیٰ صاحب، ددھ پی تھلے رضائی چ لما پے کے۔ باہر بدل لین ڈیا تے ایہنے چودھری نے باہر جانا۔ اوئے صاحب، ددھ پیو۔ اوئے، معاذ نوں کجھ نہ آکھیں۔ ایہنے بھا جی دند کڈھے نیں تے دند رکھے سو تے ایہنوں بخار چڑھیا وے تے ایہہ چودھری ایہنوں پھنڈدا۔ ایہنوں مارنا نئیں۔ ایہہ تہاڈے معاذ صاحب نیں نہایت ہی شریف۔ بچ، ددھ بچ۔ لو جی، ددھ ایہنوں دتا تے آہندا ددھ گرم اے۔ دودھ کیا؟ گرم ہے؟ آہندا ددھ گرم اے۔ پیو، پی لو، پی لو۔ میں پھنڈوں گا، پی لے۔ نہ، مارنا نئیں، مارنا نئیں۔ ایہہ اوہنوں پھانڈا لاندا اے۔ لو جی، اسیں ایتھے ڈیرے تے آئے آں گونگلو کھان تے ہن پتہ ایہہ لگا وے تے ایہہ ویکھو ماشاءاللہ، ایتھے جیہڑی نا اوہ اپنا گاں سو پئی اے ماشاءاللہ۔ سوہنی جیہی ایہدی وچھی ایتھے سی تے ہن دن ڈھلن ڈیا وے تے اوہنوں اندر لے گئے نیں۔ ماشاءاللہ بڑی سوہنی وچھی اے، اوہ اندر بنھ چھڈی اے۔ میں ہنے جانا واں اندر تے فیر تہانوں ہن وکھائی اے نا گاں جیہڑی سوئی اے۔ ماشاءاللہ اوہدا جیہڑا جا اے اوہ بڑا سوہنا وے تے موسم چیک کرو کڈا سوہنا اے۔ تے ہاں، تے ساڈے کول تہانوں وی ایہناں ذلیل و خوار ای کرنا اے۔ مٹھو صاحب آ گئے نیں، بڑے سپورٹر نیں تحریک لبیک دے۔ کیوں بھا مٹھو صاحب؟ میں الحمدللہ سپورٹر آں تحریک لبیک یا رسول اللہ دا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لو جی، ایہہ اپنا بھا مٹھو صاحب نیں تے ایہہ تحریک لبیک نوں دل و جان دے نال پیار کردے نیں تے ایہناں مہر لانی اے کرین تے۔ بے شک، انشاءاللہ، اللہ دے حکم نال جناب، میں تہانوں وی دعوت دینا کہ کرین نوں جتاؤ۔ تحریک لبیک یا رسول اللہ نوں جتاؤ، نظام مصطفیٰ لیاؤ۔ بالکل، بالکل جی۔ بھائی مٹھو دے تسیں تاثرات جیہڑے نیں جانے نیں، تے تسیں وی تھلے کمنٹ باکس دے وچ دل دی آواز اے کہ عام جان بجھ کے نئیں ایہہ بناؤندا نا، ایہہ دل دی آواز اے کہ ایہہ خبیثاں 70، 74، 75 سالاں چ ککھ نئیں سوچ سکدے، بالکل۔ جس ملک چ 6000، 7000 دا توڑا 20 کلوآں دا آٹے دا ہوئے، اوہ ملک دے حکمراناں کنجراں کی کرنا اے تہاڈے لئی؟ اوہ تہانوں تے آٹا تے سستا نئیں دے سکدے۔ اسیں بھا جی ایہہ گل کرن نے آٹے دے ریلیٹڈ تے منگن والا اک آ گیا تے اوہدے کول نا پورا اک اوہدی جیہی پنڈ پچھے بنھی ایڈے پھرن ڈیا سی پنڈ دے وچ۔ میں آکھن ڈیا، تیرے کول بڑا قیمتی خزانہ ای تے اس توں پہلاں تیرے کول خزانہ کھس جے تے توں اپنے گھر ٹر جا۔ آٹا بڑا مہنگا ہو گیا۔ منگ کے آٹا جمع کر رہی اے کہ ایہناں کنجراں اوہ وی کھوہ لینا اے۔ بالکل، چھڈنا ایہناں اوہ وی نئیں۔ بندہ مر گیا بھا، آٹا لیندیاں۔ مر گئے نیں جناب، اک دل دے دورے نال، دوسرے نوں اتوں ای لتاڑ چھڈیا وچارے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ ایہہ حکومت توں تہانوں کی امید اے؟ ہاں، ایہہ حکومت توں تہانوں کی امید اے؟ نہ ایہدے کولوں، نہ اوہ بھین چو مچھ منے کولوں، ایہہ وی مچھ منا ای اے، ایویں ایہنے آ تے ذلیل کیتا اے عوام نوں۔ نئیں، ایہدے حق چ تے میں وی نئیں اے۔ ٹھیک اے، ایہہ سارے کنجر نیں۔ جی، جی۔ روزانہ شام نوں اکٹھیاں شراب، کباب، نواب سبھ کجھ چلدا اے۔ بالکل، بالکل۔ اکو ہی نصیحت اے تہاڈے لئی، اگر زندگی اپنی سوارنی چاہندے او، آخرت سوارنی چاہندے او، تحریکِ لبیک یا رسول اللہ۔ صلی اللہ۔ ایس توں اگے گل ای کوئی نئیں۔ بالکل جی، بالکل۔ بابا جی خادم حسین رضوی دا پیغام دنیا نوں پہنچاؤ، دنیا تہانوں ویکھ کے ای ڈرے۔ دنیا تہانوں جتیاں مارن نوں پھردی اے، تسی سر لکاندے پھردے او۔ کیوں؟ ایہناں حکمراناں دی وجہ توں۔ ایہہ کنجر فوج نوں گالاں پئے کڈھن گے۔ او جس ملک دی فوج نوں گالاں کڈھیاں جان تے حکمران کڈھن، اوس ملک دے وچ تسی کی سمجھدے او کہ انقلاب آئے گا؟ نئیں، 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 ایہہ ہو نئیں سکدا۔ کوئی آہندا غدار، کوئی آہندا فلاں۔ او کنجرو، رات نوں آ تے ننگیاں سوں رہندے او، کیوں؟ کہ فوج کھلوتی اے تہاڈیاں حفاظت واسطے۔ بالکل، بالکل۔ نئیں تے ایہہ انڈیا چنگڑ کڑی یاوے ساڈے نال نیں، ایہہ تے سانوں کچیاں کھا جان۔ صرف ایہی وجہ کہ اوہ جوان کھلوتے نیں تے اوہناں نوں پتہ ایہناں دا ڈنڈا بڑا ٹائٹ اے تے ایہہ نئیں مڑدے آ تے لت مارنوں۔ بالکل۔ لو جی، ایہہ ہن اپنا بھائین مٹھو تے اپنا غالب صاحب، تے ایہناں دے تاثرات تسی سنے نیں، تے ایہہ بڑے پکے تے بڑے جنونی سپورٹر نیں تحریک لبیک دے۔ تے اپنا اسی وی تہانوں جیہڑا نا اپنا دساں گے انٹرویو دے بارے چ کہ اسی کینوں سپورٹ کر رہے آں۔ تسی وی تھلے کمنٹ باکس دے وچ دسو کہ تسی کینوں سپورٹ کر رہے او۔ اسی ٹر پئے آں مولیاں لین۔ سویرے جیہڑے نیں اوہ پرونٹھے پکن گے مولیاں والے، تے اپنا بھا مٹھو نال نیں، ایہہ وی اپنا نا، کی آہندے نیں؟ اک مولیاں لین چلے آں جناب۔ مولیاں لین چلے آں تے اوہ آہندے نیں خربوزے نوں ویکھ کے خربوزہ رنگ پھڑدا اے۔ تے اوہ ایہناں نوں وی نا اسی مٹھی جیہی مانا صاحب وی جا رہے نیں، ایہناں دا وی کن چ گل پائی اے کہ اسی چلے آں مولیاں لین۔ میں کیہا میں وی لے لاں۔ تے ایہہ وی آہندے نیں کہ پچھے ای نہ رہ جاں کدھرے ایہناں توں۔ کہ میں وی مولیاں لینیاں نیں تے مولیاں لین توں بعد جیہڑا نا اوہ میں کرنا وے پرونٹھے شرونٹھے بنانے نیں۔ تے تسی وی دسو پرونٹھے بنان لئی بھئی جوانو، مت سمجھو بھئی مولی پتا نئیں کی کرنی سو۔ نئیں، نئیں۔ میری سن لو گل، دیکھ لو، مینوں پرونٹھا دینا تے مولی میں پٹن دینی، نئیں تے کوئی چکر مانے یار وی۔ لو جی، مان صاحب جیہڑے نیں اوہ آکڑ گئے نیں کہ سانوں مولی جیہڑی اوہ پرونٹھا لبھے گا۔ پہلاں دیو مولی۔ تے فیر بھا ایہہ ڈیوٹی میں تہاڈی لانا۔ میں مولی دینی اے مانے نوں بھئی۔ لو جی، مان صاحب نوں جیہڑا نا اوہ پرونٹھا، مان صاحب نوں دو پرونٹھے الاٹ کر دتے نیں اپنا بھا مٹھو نے۔ مانے، جانے آں، مولیاں لین جانے آں تے تہانوں وکھانے آں مولیاں کیہڑیاں سانوں پسند۔ لو جی، مولیاں پٹن ڈہے آں تے ایہہ مولیاں جیہڑیاں نیں نا، ایہہ پٹیاں نیں تے ماشاءاللہ مولیاں واہ وڈیاں وڈیاں نیں۔ مولیاں نئیں، ایہہ مولے نیں بڑے بڑے وڈے۔ لو جی، مولیاں اساں پٹ لئیاں نیں، آ چیک کرو۔ تے اوتل اپنا بھا مٹھو صاحب مولیاں پٹن لگے نیں۔ تے اساں جیہڑیاں مولیاں نیں نا، اوہ کھول لئیاں نیں، چیک کرو۔ سویرے ایہناں دے پکن گے پرونٹھے، چسدار قسم دے پرونٹھے پکن گے۔ تے نیکسٹ والا جیہڑا ولاگ ہوئے گا، اوہدے چ ہو سکدا اسی تہانوں پرونٹھیاں دی وی جیہڑی زیارت اے اوہ کروائیے۔ تے اوتل چودھری صاحب نوں کوئی مولی نئیں پسند پئی آؤندی اے۔ آہو، ایہہ مولیاں نئیں، ایہہ مولے نیں، مولے نیں۔ لو جی، اللہ ای اے، چودھری صاحب نوں کوئی مولی پسند آئی اے۔ آیو فیر، آیو فیر، جے پسند آ گئی اے مولی کوئی تے۔ اوہ پراں کماد لگا وے تے کماد چیک کرو، ایہہ کماد لگا وے پراں۔ تے اوہ اوتھے پراں نا ساڈے دو جوان لگے نیں، اوہ ڈیرے دے اتے اک دھار کڈھن لگا تے اک کبوتراں دے آہرے لگا۔ تے ایہہ ساڈے پنڈ دا بیک ویو، بیک ویو پنڈ ساڈے دا کالے دا۔ ایہہ نہر اے ایس پاسے، نہر دے وی تہانوں کسے دن درشن کرواواں گے۔ ایہہ پراں نہر اے تے ایہہ سارے جنے وی سفیدے لگے نیں، درخت جیہڑے نیں۔ تے ایہہ ٹریفک ایئرپورٹ روڈ اے جیہڑا، تے ایہہ ایتلا اے سارا دا سارا ساڈا پنڈ کالا گھمناں۔ ہاں جی تے مترو، مغرب دیاں اذاناں ہو گئیاں نیں تے اسی چلے آں مغرب دی نماز پڑھن۔ تے امید کرنے آں کہ اج دا ولاگ تہانوں پسند آیا ہوئے گا۔ ولاگ پسند ہویا تے اگے شیئر ضرور کریو تے جنہاں حسن لائف ٹی وی نوں سبسکرائب نئیں کیتا، سبسکرائب کر لوو تاکہ ہر اک ویڈیو، ہر اک اپڈیٹ تہاڈے تک پہنچدی رہوے۔ ملنے آں ان شاء اللہ تہانوں نیکسٹ ولاگ تے۔ رب راکھا۔